Hai guys, mada pirakan bondo ke. Aina Maimuna e. Wara ku dou ke, wunga deka wara ne'e ne, na mai raka mada doho ke. Aina Maimuna e. Lamang channel de. Mantap tek lalo ngarana. Lamang channel de. Au wunga deka hido loko ne, na mai kahabar angi de. Na wa'a poda ku loko na dou de. Wunga deka da wara na mai kadeni weki, wunga deka wara ne. Tapi contoh na ake. Ncau nuntu na kara wa'u na. Titip au sia ka ngaha ore. Sia ka wunga deka ore losa pa losa jago na ka na ore piti na. Tirsa on pata dou de, wunga deka tiwara piti na mai wa'a loko re. Nah, mending Iyo, kone pa nggahi nahu ke. Nggahi-nggahi si. Maimuna, pasti ca'u mu nono jus atau au nggah? Tiwara poda na lenga ka. La Sri Rahmadani channel atau tahuru ba dou de. Kira ipi kani cancanga. Ncanga kaimu, Jeng. Hati-hati ya. De nggomi ke rumah ke orang malai la manusia purba kali ede weki pahor matamu de. Eh, Jeng, Jeng. Bau. Lihat kamu ombo itu. Kira. Ini bahasa Mbojo ndo kiro. Au lampa nahu ngana napa akal seri. Eh, ti pernah sekolah kamu, ti pernah sekolah kamu tuh. Maimunah tuh sekolah sampai SD kelas 3. Pantasan kamu tuh nggak bisa ngerti bahasa Indo. De maklum ni lalo pa ni. Ih, wara romo ombo aka kawan ni. Jeng. Jong. Ipi jara ni ba uta ni. Kombi ikan hiu rau uta deni ka. Ih, nahu tiwara ngaha kai aka uma ku ka. Kita ambil aja nih. Hah? Kita ambil aja. Eh, tapi saya nggak mau. Tapi saya de nggak apa-apa, sancoko, sancoko. Ayo, kita ambil aja. Eri sujar lampa mu de ni. Mbani kule taji janga ede. Awo jeneng taji janga siwe. Orang murah kone janga kani. Ka, ka, ka. Bener barang. Midi, tio ka. Au kon karkumi kai kese na ba mang. Mau anu ki apa mandi ya? Kum. Yo. Apa ni? Suara mondo. Satu eta. Apa man? Maringu. Ede peso ke no. Mai ke vento dou de. Ancau, ba bau karkumi cau kaita re. Itu tuh. So ada ke da la Maimunah waura poda timba nahu re. Live di Facebook. Ba bau si re. De iyo, wa'u nggahi na akan nahu re. Ngam bocor loko sih. Iya sih. Nah, apa sudah? Kau le foka nahu janga le. Allahu akbar, sensitif sih. Ih, janga ke apa mai belum sensitif, ih, janga. Eh, gara-gara janga, gara-gara janga taho iha ngara nahu wa'a ba la Maimunah Facebook e. Gara-gara janga taho. Maimunah besi. Kalau Maimunah ke le, walaupun kena cemoti ke. Tetap bendang kalai. Nahan romo anu ake. Naka. Kamu jangan. Ina te ipi jara nggahi na. Iya, ba nggahi na. Ipi poda nggahi na te. Menyentuh dari jantung itu. Ah, uca. Ah. Tala ringu make le. Lala, apa sebek ngomel le? Iyo, Abah. Peso tep janga, ka foka nahu janga tu le. De iyo, topo nggahi na ke. Masa nggahi na? Nahu ke, wunga deka mbocu loko ti ne'e ku lao ka uma Sri, gira wunga hido loko lao wa'a loko taka. Sia ke. Wati lao wa'a loko aka uma Sri ke. Iyo, iyo, ince, ince, ti lalo. Sama-sama wa'a loko re. Iya ni, tapi peso tep janga nggomi, nahu sensitif nahu di janga ya. Aku baru tu sensitif kita ke janga. Iya, iya. Peso kan tep wekimu. Op, op, aina sao. Tin, harus sok di si pagu. Ndak ada salah apa-apanya si ini janga. Eh, peso wekimu oke. Main wekimu oke. Ipi sensitif ita, Allahu akbar. Lah, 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 ngomel lah. Nahu la Maimunah ke, tu dapat em hoe. Taho ku ni janga ambil. Tapi da la Maimunah belum. Taka katan, taka kan ya. Kok bisa? Ti bade, ti bade. Ma taho uru janga akan waure. Ipi jara peso na. Ipi sensitif nah. Eh, ku ngupa kan Maimunah kamana? Kombi wa wada be ngupa kan we. Alu mando we sama lao. Taki ngajak ko lo si mai toro de. Maimunah. Oi, Maimunah. Raka si ma feeling, Maimunah, eh. Maimunah. Ku, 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 ku. Maimunah. Sama wara ngolo sia yuk. Alumu na ngolo si menjal kalisa, kita dong kalai sia lalo ne. Tio na calang kan nahu. Hai. Na lampa ngau uta doli ombo aka wali. Ngam lo dapil. Ge, iha ngara na ri Facebook ge. Ma pili, ma pili. Nggomi ma siwe ake, lam ta pili pabua nahu. Lam ta pili, ma pili pabua. Di dunia maya di eda dou sadunia kamaja kai nahu. Toba. Nggahi mu wa'a loko hari umas ni. Lako na nggomi di ma lao wa'a loko di uma dou. Pai nggomi ra ntanga ngaha ku, nggahi pai nahu ku ma lao ngaha di uma nggomi. Ake nggomi di sama pa wa'a loko di uma Sri rau. Nahu ke lao kai kana bala unda Sri. Ina ku nahu ke ma lao lalo. Pai di nggahi ndede kai ma nahu ke. Ma langsung lao raho lalo. Salio ma cou hana hina loko. Ake ke nahu ka Sri lao. Masa nahu ke di ma wa'a wali janga ku uma ndai ku. Ipaha ke nggomi doho. De lao ja na lao ni. Tamu de lao ja. Ndede ku bae na. Nggomi doho ma ntau uma sadia. Kone nggomi doho ma lao ma ku uma nahu. Di sadia au ya nahu ta janga. Ta janga ja bani. Di rinta topa, rinta topa. Ta parenta ba'u lao nahu di ombo sia ke. Na Jeng taka. Aka Jeng, aka riba kan Jeng. Ta ele aka rau Jeng, poda na supa demi Allah. Pala baru si lumayan tak ada lenga e. Pala iu nahu ke. Aku tai bela kan ake sia e. No, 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 no. Eh, apa maksudmu, ha? Apa maksudmu? Siapa ni, nahu ni? Apa mau tahu si maksud nggomi? Au kamaja nahu Facebook nggomi? Bune teka mate kamena nahu, nggomi ma lao wa'a loko de ku uma na Sri. Nggomi lao wa'a loko de. Subhanallah. Woi. Jo, jo. Yo, yo, yo. Jo. Yo, maksud nggomi ma loko aka uma Sri. Nggomi ti ma loko. De iyo, waura nggori ngaha na aka uma dou lao peso weki sambia. Wati wara kahaba. De nahu sibuk ndai ni. Sibuk ndai, sibuk ndai. Lao kai ta na besi uma ne. Wati wara kone sadia au. Aina kamaja nahu live di Facebook re kai. Kone nggomi lao wa'a loko ne. Eh, ne, lao peso ka weki uma ne. Peso, peso ka weki. Tiwara lenga bune nggomi ede mane, ma da tupa ede teru kurang kami. Mbak. Kami teh, sabar. Siapa? Eh, lepas apa beki? No, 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 no. Apa mate na dore tota huruf to menurut prongel tota pete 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 to cenatkar. Subhana, ngena nahu. Maimuna is back. Alaman tota huruf to, eh. Tota dore. Rara rete. Rara rete. Rara rete. Nah. Coceng, coceng, coceng. Yo. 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 Ya. Ayo. Ayo, Maimuna. Ya. Ayo, usah. Ayo, Maimuna. Maimuna. Ayo, Maimuna. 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 Ayo, masak. Ya. Sudah, sudah. Maimuna masih memimpin, ya. Ayo, Maimuna. Kira. Ayo. Ayo, Maimuna. Semangat, semangat. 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 Cela, cela. Cela mau. Ayo, ayo. Satu. Dua. No, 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 no. Ayo, Maimuna. Empat. Kau mau mati duluan apa lah? Hah? Maimuna kalah. Maimuna kalah.